Audio Jungle. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Major Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báin, bála asó buli acá gorir, añára bála táibar dua gorir, fura Rohingya, añára onora ze zar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore ettefak de unity maze rakók, ar me bari me táile Allah cófa gorí dóuk, amin ya rabbil alamin. Oto hotá. Foila cúrur maze zendilla hoilam, oto ítara dase zendilla erada loiyóre RNA banaiye. Oto foila cúrur tarár hamor notija nilaiye. Ó fura Rohingya ókkol, onora nizor sóge só, document sobut or sáte, añí Abu Majid e ende gale háwa hoiddé no. Ítarar erada, ítarar moksod, ítarar dase plan program hoó de yián ki? Har uore target ki? Rohingyar koumi ham goríballa moksod, náki fura Rohingyare tobah de borbad gorí dibar moksod? Foila cúrur RNA hoiyóre ziba banaiye Mastor Nur Islam sáb, Daktor Yunus sáb, ítarar foila cúrur kodom sóiye. Zero point or indi maramari óiye de, rep ore dase tiañ di foicá di gola diye de, óde óde manúic ine, Rohingyar murubbi gola de, yar agottú ítara declare di hoiye, guzori guzori hoiye. Íbar nam Abdur Rashid sáb, onora bekkúne sinno. Íbar wada mozin, íba iya tiañ di foicá di rep ore dase zero point e gola diye. Hé, zero point or maze zaire zate maze guli fair goijje, zero point or oda hottu yó maze dase Nijasong de, sima sómor fulic gáñthi asé, Borma military. Guli abas zete fuijje, ítara mogo sairi diba, íba yar age ítara guli salaiye, mogo no badde. Zero point or ítara dase guli mari, yó maze mari felaiballa. Yar age bout din hórkot gol goijje, zalim military ókkole deikké onora. Mogo no badde. Ítara ente tumi guli abas fúinne rep or, ítara ente automatic fair goijje. Fair or maze rep or giya uggwá mara giyé de yián, wallahi lazim Borma media óite, oinno media óite, bekkúnottú hoiye, añí nize torjoma gorí diya asé, oinno oinno group or maze torjoma gorí de Rohingyar bái ain, ítarao torjoma gorí diya asé, onora bekkúne fúinno. Íba rep or mara giyé de íba, Nijasong or gulir maze mara giyé de. Ataullah toggoi no toggoi, ar táile Ataullah fair óibar fúañti fúañti, ítar zagat íta dái ói. Buijjó né? Íta zagat íta goli giyé goi. Ataullar gulir maze ehón kessú no óiye, Ataullar guli fair no gore. Guli fair goijje, rep e foila fair job in Nijasong Borma military e diye. Íbar maze, tabadalar maze, giya mara giyé de. Yián ore aijja muúntu aniyóre, yián ore dase Rohingyar ziba koum or dase support loiyóre boinné de tonzim ibare dase tobah de borbad goríballa yián ore issue banai, Ataullar e asami banai. Hé, ítara foila cúrur maze RNA r dase kodom só bazi ókkol. In media maze ítara media hoó de íba, e Bangla media, tiañ diyóre, foicá diyóre, in dase tará adda hottú in fit gorí raikké bekkún. Ítara zedún ham gore, Rohingyar hókkor jomat íbare tobah goríballa goríbo, íbare amotto duniyar mottú share goríballa, golot sabut goríballa. Tará gorér din sóiyi sobut goríballa media ókkolore tará dase foicá di, tiañ foicá di kini raikké. Ar edde hottú Bangladecóttu zin dase tará military general wagera loi, hín bekkún muddot zaiya, hín date zaiya, hín ehóno hókumotor nái. Hín BNP hókumotor agor, Awami Lig hókumotor nái, tará ede zonot nái. Buijjó né? Ar zin tarár moto mili zuli hotábatta hoiye, Zoom conference falan dosana, hín bekkún dase tará agor, e ar iya, RSO party goribar somot sáñt dil de, zomin dil de, fail dil de, iyá dase tará sáñt dil de military general ókkol hín. Ítara finzar febela iyá ítara BNP r manúic, BNP hókumotor manúic. Ehón soler de íba Awami Lig hókumot. Awami Lig hókumotor ede honó hát nái, honó kiccú nái. Awami Lig hókumote hín diyó no fare, sontoras montoras kode molla Bangali. Buijjó né, hín diyó no fare. Tóile añár hotá hoibar moksod óilde bazi ókkol, ó fura Rohingya ókkol, onára nizor sóge só, sobut sóya. Golot tará gorí, elzam har uore diye, Rohingya pablikor uore, Ataullar jomator uore, mani elzam don, mani fura Rohingyar uore elzam don. Kiyólla, íbare fura Rohingya íba nai de, íba aiyé ta party, íba pablikor party, íba democracy party, Ataullar íba. Hotá buijjó né? Toi híbare mani elzam don, mani fura Rohingyar koumor uore elzam diye de. Ekkán noiya mamala re. Mediare tiañ di foicá di dase muúntu aniyóre, golot sabut gore, Bangladecór kessú furan muddot zaiya, muddot zaiya, hín átot loi. Onára ziba RNA banaiyó, íbar foila cúrur kodom dehá giyé, bazi ókkol cúkuriya. Fura Rohingya yián amar cúkuriya goijjó. Íbare ki sáñt diya foredde, náki ar keén gora foredde, yián faisala Rohingya guruf añí goijjum de no. Buijjó né mor báiyain, onárar, añí ekkán hotá clear hoi diyum. Onárar ziba Mastor Nur Islam sáb, Daktor Yunus sáb, onárar fáñti zin 15 zon, onárar dol asé. Ine Rohingyar koumor ham goríballa uiththé de no. Onárar target, onárar niyot, onárar plan program bekkún fura Rohingyare tobah de borbad goríbolla, fura Rohingya zibá tonzim banaiyé, íbare tobah de borbad goríbolla, onoráttu zendilla zendilla gorá foré. Miya ókkol aile mila fuli de miliba, Mog bagi le mila fuli de miliba, tar bade yó onorár target Ataullah tonzimore tobah de borbad goríbolla, fura Rohingya tonzimore tobah de borbad goríbolla, iyanor zoriya bilkul sobut, ainor dóilla sobut, bazi ókkol buijjó né? Hétolla hoóidde, iyanor maze héndilla golot hórkot, golot ham, iyanor maze Allaye sáñt node. Zodi Allaye sáñt node dóilla onorár hín muúmikká nozaibóu de iyan, ebbe garanti diya hotá, iyanor sónguri óile honó iyan biccác noóibou, koffara diya noforibóu, buijjó? Onorár cúru, iyan sobut, onorár cúrur hamor notija dehá giyé, muúmikká yáttu onorár hóraf bade koumolla gom noóibou. Buijjó né? Iyanor laftoi ki gorá foré de, ki dua gorá foré de, náki Allar laánot, en hoitám, sai hoó, faisala onorá goró. Añáttu onorár hók sai, eró hoó foré de, Allar laánot, asmani laánot onorár uore. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.